Vpè mè nvmchvngrì shvngø̀mré vsvng kagǿ gø kàngpè mòngkà tálv́m rvt laq màzi ngì, shv̀mná rí mvdaq wa dang shø̀nlv́m íe. Mati 5 tut 21 ciq kèní 22 ciq dòng taq dvgá mòngkà ciqrì taq gø shvngøt we íe. Yesu Kristu coqcv́n í we Mati yapè í nø Israelí móng taq vl we Hebru vsvngrì kaq vrū yà ngà we mòngkà ciq íe, mòngkà íe. Inìgø Mati 28 tut vdóngø shø̀ nò dø tiqdvchá Israel Yuda vsvng dvpvt wa mvtaq wemvdv̀mø mònggàng cv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe dvpvt gø í we shá lúnshìe. Wervt dèni ya lvpat taq kàngpè Yesu kaq kv́m nø noqshì vsvng shvngbeí shálv́m cv̀nlv́m rvt kàngpè Yesu dvkv́mkà v̄le. Yayv́ngø shv̀mná rí mvdaq we wakà lvpmè. Mònggàng vsvng tiq gǿ í kvt kèní nø shv̀mná rí sháòe, dvrøq sháòe, ngv́n gø sháòe, pàwálv́m rvgaq góngsha nøt vl rvt nø íe. Í we gvray mòngkà yayv́ngø vsvng nø shv̀mná rí mvdaq, vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe wae. Vrá kàngpè Yesu í shø̀ nò e, kagǿ ínìgø angnv̄m mv̀ngchv̄ng tiq gǿ nvng svng mvtú màdá shv̀mná rí nìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnv̄m mv̀ngchv̄ng kaq yv́ng mvtv̀m má mò nø nà nø angdé èíe wa nø shø̀n vsvng nø shaqré lìpòng mè taqø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe wae. Kagǿ ínìgø angnv̄m mv̀ngchv̄ng svng dvrøq nø angdá nà wa shø̀n gǿ nø zùpvng svmi móng kèní mvlutshì long wae. Búngá mì 20 tut 13 ciq taq gø dvrá 10 dang taq vbá we vsvng shvt mvdaq wakà dvbáòe. Mòngkà tiqciq taq shv̀mná èrí nìgø mvrà nø mèwani wae. Vrá nv̀mlat nv̀mpv́ng 4 tut 8 ciq taq gvray pè kaq noqò nø shvrú ngò we shvrúng bv̀nlì wàò ke. Kain ò shvrúng dvrè kaq gvrayí màtòò nø Abel shvrúng gønpaq svng nø gvrayí vtòa bǿà rvt shv̀mná rí nø shvngōshì weí angnv̄m pè svng shvt bǿà wae. Yalòng rvt Yehowa gvray nø Kain svng nv̀mlat nv̀mpv́ng 4 tut 7 ciq taq nàí vdu vbóng dø èwàò nìnø nà mv́r làng ègá we mø̀í má. Nàí vdu vbóng dø mèwàò kvtkèní nø mvràí bv́ngkà chit yv́ngø dèchø̀e. Mvràí nø nà svng lún mvyǿe. Inìgø nàí mv̀ng mvrà kaq Jordan ké rà we íe a lòe. Inìgø a ngí angnv̄m pè Abel kaq shvt bǿà nø vsvng shvt we mvrà nø Kain ní rí vdúá mì. Cv́ngzà wàngcè vsvng shvngōshì nø shv̀mná rí weí vsvng nv̀mlat nvmbat tiq shvt we nø Adam angcè pung Kain í yà ngì. Yalòng nø angpè angmèí vléò we shìwvt mvrà dvcø̀ cøn í daqì we íe. Wemèpvng mvme dvciq vlé ráì kvt nø nv̀mlat nv̀mpv́ng 6 tut 5 ciq kèní 7 ciq la vdóng taq èrøò dvgvp vsvng nø luq mv̄nshì lú ngì, vzíng mv̄nshì lú ngì nø Yehowa gvray mv́rdv̀ng mvgvm màshvla we vsvng, vsvng shvt vsvng luq lú ngì nø gvrayí mvrà zìbè nø shìlv́m dòng dvtuq yà ngà we íe. Mvrà gwìn vlim lú ngì rvt nv̀mlat nv̀mpv́ng 7 tut 11 ciq kèní 24 ciq taq tiq tvnv̀m dvzø̀ rò weí cv́ngzà wàngcè shvngbe dvkoqdvt dø kàngé yà ngà. Akvt gø vsvng shvdaq map nøt, mvlá nøt, hángshì nøt nvng shv̀mná shvríshì weí vsvng shvdaq daq vshvtke we bv̀nlì nø gvray mv́rdv̀ng taq nv́mtuqtuq bv̀nlì vtv́ngshaq mvgvm màshvla we bv̀nlì í rvt angmaq vdè gø shvt we kàngé we vhǿm lú ngòe wae. Lewi 24 tut 17 ciq taq vsvng gø̀nshaq rvt bǿò gǿ svng nø ang svng gø jø̀ngjǿng dvshí ràe wa yà ngì. Yalòng nø gvrayí vsvng shvt mvdaq wa we dvrá ubvdì kà svng cv́n vléò rvt vsvng shvt bǿò gǿ nø shí ràe wa kà ngéò we íe. Nøngmaq nø mònggàng vsvng nø dvdvm dvdøq we, vgō mvcì taq gø, nøt mvcø̀n taq gø, neí yv̀ng we taq gø, wàò bv̀nlì taq gø, mvgvm màshvla we pvlazv̀n rvtnø, gvzá yaq ngì we íe. Wervt mvgvm màshvlarì shvngbe svng nø, gvray pè mòngkàí dvshèrlv́m, kàng Yesu shànshér nø vpǿ vtv̄ng we shvwií wa dvshvng lún we íe. Wervt vdè basha góng taq zv̀n we mvgvm màshvlarì svng gvray mòngkàí vwan nø gur ràe, shǿl ràe wae. Kagǿ gø mvløtlá shv̀mná rí we vsvng kaq vdø̀r nø dvm zúshì we, vsvng kaq chá vleò dø shv̀mná dvbǿrshì weí vsvng shvt nø mvrà wàò vsvng kaq nø gvrayí ang vdè svng gø gvray shv̀mná høpnøt vsor weí lv̀ngdø̀m yv́ng nø kàngé vdu longe wa nø kàciq ra nò we íe. Wervt gvray mòngkà lv̀ngpv̄ngø dvté dvtǿngshì we nvng gvray shànshér pvlàcèí shøl dvzv́rshì we, øp dvzv́rshì we taq cúnshì rà we dang dvdvm rǿnlv́m nònggùn vzíkéì we íe. Yayv́ng na ròe, gvray mòngkà ìshøt lvtlúnnøng pàmvrá.